Bau 59 bonthe baringa kura igukurukia i, ibakwenda kweberia gavana Kawira Mwangaza gitine. Ii. Na MCA bau bangi 10 gutuika ibo ndaeberua gitine. Ii. Na inya ngutu iciugagwa kwina o baikitue gatrip. Kona nyomo. Kona nyomo kenda bebanira mantu jariku? Na nio mantu bangi bakorotwa. Bakorotwa mono na ino ntu nio biama bio biaberite no mwanka bukurukue. Bukurukie. Biama bionthe biugite no mwanka bakurukie, nandi gutuika betite gwicira kenda batikurukia. Ii. Na berigirite bagaicira babaingi muswanda juju, nontu jutaragwa two thirds ya MCA baria bethairwa bari assembly iriku iu. Iu. Uu no jubage, nabo baurire 10 aki. Lakini nkorua nabo akwa ni kaba bari ndija batarirwe 10, ikerwa 59, 10. Antu airwe 59, 0. Irio barithirwa bemutethagia nontu nandi inya mbica iu uria ikumira inya naria itite Senate ijeka uti MCA ukwenda Kawira endelea gukara i obicine. Lakini mbiji bakinya igita riu mbuga bakona ni mbi itumi baurite, ndathikathikirie nkwigua jeka i bamwe ba baria bakarita ukoji. Na bakeirairia gitumi bagitite atia? Baurire. Baurire. Nontu riu irio bakugweta mantu ja kunyuithua muuma, injuri ncheke, bakagweta mantu ja kumakua i biama, bakerwa no mwanka bakurukie. Muswanda juu jukurukua Jumatano, kulingana na sheria ya Kenya, riu tukuuga i Article 181 ya katiba na Section 33 ya County Government Act, sheria iria irungamaira thirikari cia county. Speaker wa mbunge kaunti ya Meru, mswanda ja juu jwakurukua, kana mbunge iria ikurukitie mswanda ja juu, ethairwa ari na ntuku 2 cia kumenyithia Senate bagukurukia mswanda juriku? Juu. Iguru ya documents tu? Ii. Yeah. Ikubaikiria nandi mswanda, ukubera mswanda jugukurukua, na nontu nio katiba, ni ejene riria bumba kugita atia, itumi biria bumba, gintu kiria kiumba gutuma bwenda gwita gavana gitine. Ii. Katiba ni ejene, na eja na itumi bina. Article 181. Bwa mbere ma, ikwithirwa gavana aunite watho bwa katiba kana watho bungi no buriku, na akethirwa abunite akibukai, ethirwa abunite na inya inene sana. Yaani abuna bunike. Na inya inene sana. Achichiore rutere runda ruru ruoneka aunite. Ii, na ti kuuna aki, kuuna na inya inene, nontu iriuga i gross violation of the constitution or any other law. Kwou ikwonania atiunite aki watho bwa katiba kana watho no buriku. Na bunite na inya inene sana. Yaani, jeka abunite ti rimwe kana, yaani, abunite na inya inene sana. Uu gakinyangite kasi, katiba buru ni egwitwa gross violation. Nontu ti violation yake, gross violation. Bwa jairi kuri na gitumi, na ti gitumi gigikai, gitumi gikinene sana gia kwonania gavana uu, kwi mbio kwi sheria aunite. Aunire. Ithirwa iri national kana international. Bwa jathatu, igutuike gavana ategerwa kiri muritire jwawe ngugi, ikwoneka na kuthithia mantu jatiagiri na ati kujathithia bubukai. Na inya. Arijathithia na njira inene. Good. Nio na gutumira obici ewe bui. Ni gwitwa abuse of office na gross misconduct. Waigua gross misconduct, mantu jau jatibui jathithitie, ati jathithitie bubukai. Au bunene. Jathithitie na inya inene, ikiatumia gwitwa gross misconduct. Misconduct. Bwa jana naku ikeja kwithirwa gavana, kuri untu bwa mukarikira mutu jwawe kana mwiri jwawe, ta kuuma nthu, bwatuma aremwa kurita ngugi iria aeie gavana. Ta kuuma nthu, igu kugweta, kana gutuike kuri untu bungi, menya inya no uringwe mugongo, accident, ukaremwa kuthugania bwega. Nukwona, ti lazima ithirwe ikuuma nthu, umba kwithirwa ikuthugania, utikumba kuthugania bwega. Na utikumba kuthugania bwega, ni utiumba kurungamira county kana kurita ngugi ciaku ta gavana. Nontu niyo itagwa incapacitation. Umba kwithirwa inya ukonja untu inya utiumba usaina. Ana inya mathuganio jaku jati gwita ngugi uria jabwirite gwita. Ti nthu cia kwoja maratasi. Ii. Teka kirathukite, giti gitite ndigi. Ii. Lakini giti na mathuganio jau jati sasawa ene. Biu, biu itumi bina biria katiba eejene, biria bumba kurita nabio gavana gitine akethirwa athithitie kimwe kia biu kana athithitie into ta biu. Ii. Nandi katiba niyo uria ithithagia eja na skeleton. Sheria iu ingi niyo tio County Government Act, niyo nyo weta ukethira section iyo ya 33 ni ikwariria mantu jariku. Jau. Jau nandi ni eja na mitaratara iu. Ni kuuga speaker ena ntuku 2 ethirwa. Ndio. Akumenyithia Senate. Igukurukua Jumatano, nontu ekurukirwe Jumatano utuku. Ii. Jumaa, nukiri bari bokinyiria i, bari bojakinya Senate. Na nwe nandi o sheria iu iriuga niyo Senate yarikia kumenya, iri na ntuku 7, speaker ethirwa agwita gikaro kia mwanya, Special sitting. Special sitting, ii, kia senator gukara nthi kwariria mantu jariku? Jau. Jariria mantu jau. Na senator nabo bakara nthi, gintu kia mbere kiria bakathithia, ikumenyithua thirikari kana mbunge ya kaunti ya Meru nikurukitie muswada jwa kwenda kweberia gavana gitine. Kwenda kumweberia gitine. Teka baramweberia gitine, ikwenda kumweberia. Niyo yarikia kumenyithua uu, irwe nandi mantu jaja ri, jategerwe atia. Sheria yeejene njira ijiri. No buthure kamiti ya seneta 11 bageeta utegeera mantu jaria. Nayo nandi, ii, niyo itagwa special committee. Ya antu bang'ana? 11. No buge tutikwenda kamiti iu special, turienda kamiti ya mbunge ya Senate yonthe, seneta bonthe 67 batuike amemba ba kamiti iu. Niyo itagwa committee of the whole house. Kwi yao nandi ithairwe iri gutegeera kethirwa itumi bibi MCA bakweejana bia kwenda kweberia gavana Kawira Mwangaza gitine. Bwa mbere ma, kuri na ukuuji bwa kung'ana bwa kwonania uu jau bakuuga Kawira nathithitie, ijathithirue kama. Kwethirwa kwi na ukuuji bwa kung'ana, botegeere itumi bibi ibigukinya aria katiba yugite, itumi bikinyie gavana akiritwa gitine. Iria itagwa threshold na Gichunku. Mbere ma no mwanka burite ukuuji bwa kung'ana bwauga naunite sheria. Naunite sheria iri kiri katiba na njira inene. No mwanka bwonanie, burite ukuuji bwa kwonania uria unite katiba. Ukuuji bwonekana unite katiba bucoke buurua atiri, kuuna kuu kwawe katiba ri, igukukinyia mung'ana juria katiba ikuugira i gross violation, ikumiuna na njira inene. Kethirwa gwi sheria ingi unite iti ya katiba, sheria iria ciitagwa national law kana international law, ya kinthiguru kana kimanthiguru. Nontu gwi sheria imwe iti katibene, indi sheria cia Kenya, iria ciitagwa Acts of Parliament, na kwina ingi inyingi. Na kwina inya international law, iria ciitagwa treaties. Burie, uu ukwirwa naunite sheria iji, kuri na ukuuji bwa kwonania naunite sheria iu? Bwethirwa buri uu, basi, ukuuji buri o. Kuuna kuu aunite, igugukinyia mung'ana juria katiba ikuuga jwakinyia au, eberue gitine. Yete ikiuga are ki biu bionthe, ki jaria jonthe athitangia ajo. Kana yauga guti na ukuuji bwa kung'ana kwonania naunite mawatho jau ja kwirirwa. Nandi ripoti yaandikwa i kamiti iu yuge atiri, tugutegeera mantu jaria jonthe bamuthitangite ajo, tutirona ukuuji bwa kung'ana, kana tukwona ukuuji bwa kung'ana, lakini jatigukinyia mung'ana juria katiba ikugita atia? Ikugita. Nontu katiba uti niwe kuuga gavana aitwe gitine niuntu bwa kuuna sheria aki, kana niuntu bwa gukirithana na uria katiba ikuuga aki, iriuga no mwanka ethirwe aunite sheria na inya inene. No mwanka ethirwe akinyangite katiba na inya inene. Nandi yategeerwa jau jangi najo, kana itegeere yuge uu ungi bwa kuuga nathithitie mantu ati bui na njira inene, gross misconduct. Ethirwa itigukinyia mung'ana juu, bauge ki ripoti iu barete mbungene. Mbunge iria ya Senate, niyo nandi ripoti iria yeja, ikeja ikiuga itirona ukuuji bwa kung'ana bwa jau athitangia ajo. Ni uu, igamba riu rithirira au uti no rita. Maoni jakwa gintu ja kwandika Facebook, Facebook ne mutandaone, barabara iu ni agumita mureka baichu. Buti na urito bwa kung'ana. Bubungi bwa gwitana mariitwa. Wa mbere ma, Kawira arirwa neetire mujumbe umwe Kiangara. Na we waigua rwaria rwawe rwerekeragia i Mpuru. Riitwa Kiangara Mpuru ae i munya. Tene riria bataiganagua no mwete na amubatithia riu na amwita uu riria barujaa noe gisiasa. Riria munya eeta Mpuru Kiangara, 2017. Antu ba Meru County baari mitumu batoona. Indi Kawira, nontu wa kumwita Kiangara, bambiria kwona jandi, ubona Kawira akugita atia? Ugatara kinya Kiraitu wengwa eta Kawira cio Maragara. Amwita drama queen. Village drama queen. Riria Kiraitu eta Kawira cio Maragara na village drama queen, antu ba Meru mitumu bationa buriku? Indi Kawira eeta mubunge to South Imenti, Doctor Shadrack Mwiti, amwite Kiragara, amwite Kiragita, antu ba Meru bakagea, bakambiria kwona jandi uu. Bakoona jau ja makosa. Waziri Mithika Linturi neetite wakili Mugambi Manyara kionje gia akili. Ii. Na tiri mwaya. Na acokeria ja, ii, maingi bata mono. Ukia mutagaria. Antu ba Meru au no be mitumu. Mitumu. Kawira auga kirima Ngusine ati bua no ino utheri. Bakambiria kwona jandi uu makosa jari, bakoona ja ja mane, nandi mantu jamwe, indi gwe senator, ibo bakagita atia? Ibo bagatwathuranira. Kwi mantu jamwe jaari kiri impeachment iria ingi. Sheria yuga utiumba ugambithia muntu maita jairi niuntu bwa ikosa rimwe. Nio itagwa gisheria double jeopardy. Double jeopardy. Okay. Utiumba ungambithia naarua niuntu bwa makosa ja, na ucoka kairi untwira kiatho gia kungambithia niuntu bwa makosa ujariku? Ojara. Ojaria. Riu nio itagwa double jeopardy. So makosa bamwikitie najo kiri impeachment iria ingi, batibwirite umureta nio kiri iji ingi. Na kairi keja kwithirwa ibwaretere na jaregwa, bujareta ujara. Ija jaria ja kuuga naandika antu ba family yao nambi, jaramenya ijari uki makosa jariku? Jaria ja mbere.